Бидэ нэгэл үедэ акцент гэһэн зүйлтэй тааралдаһан байхабди. Ород хэлэн дээрэ хөөрэлдэхэдөө буруугаар дуугарха, үгэнүүдээ ондоогоор хэлэхэ, аялгыень өөршэлүүлхэ, олон лэ алдуунууд байха. Тэдэниие хайшан гэжэ заһахаб, энээн тухай Буряад театрай залуу зүжэгшэн Рая Бадмаева һаяхана тэрэ зүбөөр хөөрэлдэхэ тухай хэшээлнүүдые ябуулжа эхилээ. Сентябриин 21-һээ тэдэнь эхилхэ. За, мүнөө влогыень харая. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би Рая Бадмаева гэжэ нэрэтэйб. Мүнөө жэлдэ Москва хотын Борис Щукинай нэрэмжэтэ театральна дээдэ һургуули дүүргэжэ, манай гүрэнэй Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ академическэ буряад драмын театрай зүжэгшэн боложо, түрэл газартаа ажаллажа эхилээб. Тиигээд мүнөөдэр ехэ һонирхолтой темэ танда хөөрэхэ гэнэб. Хайшан гэжэ буряад акцент үгы болгохо юм. Юунһээ акцент бии болоно гэжэ түрүүн ойлгохо хэрэгтэй. Манай талада, Дальний Восток, Сибирь, хүйтэн. Тиимэһээ үргэнүүдэмнай бажуудатай, хүдэлнэгүй. Жэшээнь: «Я сегодня пришёл с занятия. Какая хорошая погода». Харин урда зүгэй орондо дулаахан, тиимэһээ үргэнүүдынь һула, нээлгэтэй. «Хорошо. Ой». Тиимээр зугаалдадаг. Тиигээд үргэн ехэнэй түлөө нэгэ хоёр дадхаалга харуулха. Акцент гээшэмнай аялгын абяанай эбдэлгэ. Бидэ буруу аялгануудые хэлэнэбди. Жэшээнь, хорошо, молоко, холодильник. Тиимэһээ би танда мүнөөдэр хөөрэжэ үгэнэб, яажа, хайшан гэжэ зүбөөр ород хэлэнүүдые хэлэхэ ёһотойб. Зэ, энэ таблица. Энэ таблица соомнай иимэ треугольник байна. Энэ треугольник манай ямаршье үгэ, ород үгэ. Ород үгэ соо нэгэ сохилто бии. А буряад хэлэн соомнай нэгэ, хоёр, гурба байжа болохо. Сохилтынгомнай урда тээ предударный гээд бии. Би о, а гэжэ аялгануудые абааб. Тиигээд энэ предударный слог соомнай о-мнай, о үзэг байбал, али а үзэг байбал, хоюулаа а үзэг болохо юм. О үзэг байбал, а үзэг болохо. А байбал, а гээд үлдэхэ. Тиигээд сохилтомнай эгээн шанга абяан. Предударный слог хахад тэрэ сохилтын абяан гээл даа. Хорошо. Хорошо гээд бэшэгдэнэ. Сохилтынь шо дээрэ унана. Хорошо. Шогын сохилтынгомнай урда тээ предударный байна. Ро. Ро гэжэ үе. Тэрэмнай о үзэгэмнай а болоно. Тиимэһээ рашо болоно. Х, хор гээд вот тэрэ юумнай хатуу тэмдэг болоно. Хэр, хэр, хорошо, хорошо, хорошо. Ямаршье үгэнүүдые можно ородооршье, буряадааршье хэлэжэ шадаха юм. В общем, ээлгот. Зэ.